Ini par kamong, pasti su tau beta biking ini par apa, basudara sekalian. Kamong menantikan beta to? Tenang saja, beta biking lebih banya lai. Beta pung konten masih banya yang ada di beta pung kepala ini. Tapi beta harus salurkan satu per satu, satu per satu. Ya. Jadi bagini, konten kali ini to beta mo buat biking par parampuang lai kali ini. Karna apa? Ini tentang pacaran jarak dekat. Kanapa? Mau tau? Nanti kamu simak. Ada lai dia punya haluannya juga par jarak-jarak jauh, LDR, LDR. Oke. Jadi bagini, beta ini kurang suka deng parampuang, atau bukan deng parampuang sih, deng katong pung gaya pacaran yang skarang ini dan yang orang bilang kata zaman now, zaman now. Bagini, beta heran itu tuh deng pacaran beta ada sadiki rasa jua. Memang beta pernah lakukan lai, tapi itu karna dolo masa lampau ya, itu zaman dulu ya, zaman skarang beda, beda, beda. Oke, jadi bagini, beta seng suka pacaran itu deng, ye, katong pacaran ini saja hi, baru jadian ini baru 3 hari, pak. Jadian 3 hari ni. Tiba-tiba langsung, ini jarak dekat, WA. "Sayang e, kanapa profil itu taru beta pung foto jua ka? Akang pung status beta pung nama ka?" Ya Allah Tuhan e, mari beta bilang ose, beta pung WA, beta pung Facebook itu pake beta pung akun, beta pung nama, beta pung nama, beta pung nama, bukang ose. Beta pung Facebook, beta pung akun itu bukang pake se pung nama, la beta mo taru se pung foto. Ose gila? Ih, gila skali. Beta bilang se bukang karna beta seng sayang, tapi kembali kepada beta pung hak. Hak gue, hak gue, hak gue. Suka-suka gue, gila-gila gue. Kok kamu yang sewot gitu? Ah, kan itu tar suka. Paling lucu baru apa? Mau tau? Cewe-cewe itu to bagini he. Katong seng kasi kabar saja. Seng kasi kabar 1, 2, 3 hari ne, 3 hari. Dong bilang apa? "Ih sayang e, mungkin beta ni seng penting dalam se pung hati, sampe se kabari beta sa seng." Mari beta bilang se sayang, hubungan yang paling biking akang awet langgeng itu apa? Hubungan yang selalu sering katong komunikasi. Bisa saja itu pasti batul. Tapi asal ose mo tau, beta ini bukang tamu yang datang la wajib lapor. Ose faham? To, deng bagini lai. Beta tar suka dari kamong itu apa? Mau tau wanita, para wanita? Seng, jang wanita, beta mama lai wanita. Mau tau beta pung cewe. Mau tau kamong-kamong e? Kamong itu e, sadiki-sadiki o kamong mengeluh. Sadiki-sadiki seng balas chat, balas nama, kamong bilang kata katong pi selingkuh la, katong chat cewe orang laeng boleh capat ketimbang kamong. Seng. Masalahnya sakarang itu, katong ini lagi apa? Katong lagi berjuang. Berjuang untuk mendapatkan booyah. Tau booyah? Makanya maeng FF, la supaya kamong tau. Deng kamong ini lai beta herang, kamong seng balas saja, kamong biking akang jadi masalah, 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 masalah. Masalah, kamong tau masalah? Ketika beta ada deng beta pung tamang, ha? Apalagi tamang cewe atau satu ruangan deng beta, kamong pung pikiran tu akang anjlok, ancor. Kamong bilang kata apa? "Ose su barmaeng deng tamang dalam kelas lai." Kamong kanapa menjudge katong kaya bagitu, padahal katong ini laki-laki bae. Jang talalu menghakimi sandiri e, itu seng bae. Apalagi kamong judge beta lai, itu lebi tamba seng bae. Karna apa? Kalu kamong mo kaya bagitu, kamong musti butuh bukti. Tanpa bukti, kamong judge beta, kamong pung dosa paleng basar. Dosa paleng basar, beta bilang, ha? Dengar. Tarus apa? Sadiki-sadiki kamong mara katong. Seng balas kamong pung WhatsApp, WA, Facebook, inbox, kamong mara-mara katong. Bilang kamong itu tar penting la, seng ada dalam. Hei, seng bagitu. Kamong ini, sala sadiki, beta ada deng beta pung tamang, kamong bilang kata beta su naksir dia. Kamong su tudu beta yang macam-macam. Hei, beta bilang kamong, jang bagitu, pantas saja distrik dia bilang batul. Kamong mo tau? Ini dia lagu. Masa gara-gara masalah sepele, ko langsung ucap minta putus, sapele. Setiap hari ko tuduh sa, sayang sa juga manusia. Orang yang niat sa, ko marah sa. Orang yang naksir sa, ko tuduh sa. Kalau baku percaya, aman saja. Sa su jaga semua, tolong percaya. Kamu dengar to? Lagu itu yang membuktikan bahwa kamu itu pung kecemburuan paling basar. Tapi ada bagusnya lai. Kecemburuan paling basar itu mengartikan bahwa kamu paling mencintai katong. Batul, beta sangat berterima kasih kamu para Hawa, para yang tercantik, wanita-wanita tercantik yang diciptakan Tuhan dengan body bastel, badan tot. Ah, tapi mari beta bilang, tapi jang talalu bagitu lai, akhirnya apa? Hubungan itu bisa retak, hubungan itu bisa rentang. Dan akhirnya kalo kamong tarus-tarus biking bagitu, terpaksa apa? You know? Think about. Kamong tau to tentang ini? Katong bisa saja cari laeng di luar sana, di blakang sana, dan bahkan katong maeng itu diam-diam. Jadi musti kamong paham itu. Jang kamong menjudge katong, katong ini laki-laki bae, kasiang, laki-laki paleng bae. Laki-laki bae seng ambur cinta sabarang. Laki-laki bae setia pada satu pasangan. Laki-laki bae dia seng tau pi biking dia pung parampuang mara-mara dia. La kaya deng beta. La beta ada biking kamong mara beta? Melainkan beta telpon kamong, beta rayu-rayu kamong. Supaya apa? Supaya kamong rasa nyaman, la jang kamong pikir beta yang terbaik-terbaik. Karna apa? Beta ini laki-laki yang berjuang. Berjuang apa? Berjuang untuk mendapatkan booyah di mana? Di FF. Biar beta seng kabar kamong sampe 1 tahun lai, seng masalah, tapi beta pung hati ini, kasiang, satu saja for nona, yaitu you, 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 dan you. Musti se tau itu, musti se mangarti itu. Jang ose biking labe, he. Ini sadiki-sadiki tudu orang, sadiki-sadiki judge orang, he. Ose ni, tar ada akal. La katong bae-bae di sini. Kalo ose tar parcaya, datang kaliang kamar la cek beta. Tiap hari beta biking apa? Beta maeng game. Tiap hari beta maeng game. Tiap hari beta maeng game. Asal se tau. Ini sadiki-sadiki kong. Orang tar balas dia pung chat kong, su kas nae di dia pung story WA tu. Sindir katong. Muka basindir, muka bairi. Nanti se pung dosa ni naraka loko se. Su talalu lai. Ampong Tuhan tolong. La asal se mangarti boleh ka? Sadiki-sadiki sindir katong di Facebook, pada parampuang sandiri ko sindir katong. Su talalu. La apalai kong, baru ye. Story di dia pung foto la tulis kata-kata sindir katong, seng kas nae beta foto sakali la tulis kata apa ka, apa ka, supaya orang samua tau, jang basindir bagitu. Su dosa baru kong piara akang lai. Basar ka sampe se sukses deng akang dosa tu. Muka bairi.